السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ امید کرینے تساں سب ٹھیک ٹھاک ہوسو۔ تساں ݙیہدے پئے یوٹیوب چینل سلیم کھوکھے والا ویور۔ اڄ دا پیارا جیہا مزیدار ولاگ کرینے شروع، وی آئی پی پیارا خوبصورت ولاگ۔ اڄ دا ولاگ ݙیکھݨ دا بڑا سکون اور بڑا امن آسی تہاکوں۔ اڄ دا ولاگ ویور اے ہے کہ ساݙا محلہ، اہل محلہ جیہڑا ہے نا، ساݙا محلہ کمیٹی اساں اوکوں آہدے ہیں، ساݙے محلہ کمیٹی نے اڄ محفل میلاد دا ذکر کرواوݨا ہے۔ اڄ ماشاءاللہ بہت پیارا محفل میلاد ہے ساݙے محلے دے وچ۔ تے اساں ماشاءاللہ تیار تھی ڳئے ہیں، ریڈی تھی ڳئے ہیں۔ ٹائم تھیندا پیا تقریباً 11 وڄݨ والی ہے۔ تے اساں 11 وڄے ریڈی شیڈی تھی ڳئے، پپو بݨ کے تے ٻاہر ویندے پئے ہیں۔ تے تہاکوں چل کے ماشاءاللہ اڳاں ݙکھینے ہیں محفل دا کیا انتظام ہے، ٻاہر کیا انتظام نہیں کیتا ڳیا۔ بہت پیارا انتظام کیتا ڳیا ہوسی۔ تے تساں ساݙے نال جڑے رہو چینل تے، تہاکوں پیاری پیاری اپڈیٹ ݙیندے رہسوں اساں۔ تہاکوں محفل پوری سݨویسوں وی سہی، ݙکھیسوں وی سہی۔ نعت خواں ماشاءاللہ بڑے پیارے پیارے آندے پئن، دور دراز توں آندے پئن نعت خواں۔ بڑی پیاری محفل ہے، صفائیاں صفائیاں، ٻاہر دا کم چلدا پئے، جاری ہے۔ لیکن اساں ہݨ اٹھے ہیں تے ریڈی شیڈی تھی ڳئے، سوٹڈ بوٹڈ لا کے تے صاف ستھرے تھی کے، وی آئی پی کنگھا شنگھا وہا کے تے ویندے پئے ہیں ٻاہر محفل تے۔ تے اڳاں چل کے تہاکوں ݙکھینے ہیں محفل دا نظام، کیا صورت حالات ہے، کیا نہیں۔ تے لائٹنگ شائٹنگ دا وی کم ہے کافی۔ ماشاءاللہ پیاری محفل بڑے زور دی ہوندی ہے، اہل محلہ رل کے محفل کرویندن۔ تے تہاکوں امید ہے کہ محفل پسند آسی، پیاری لڳسی۔ ساݙے چینل تے جڑے رہو، تو تساں ساݙے نال سپورٹ کرو، تہاݙی ہیلپ دی ضرورت ہے۔ تہاکوں مزید پیاری پیاری اپڈیٹ ݙیندے رہسوں اساں اپݨے چینل تے۔ چلدے ہیں ٻاہر دا، لیکن اساں لش پش کر کے تے سوٹ شوٹ لا کے تے صاف ستھرے وی آئی پی 10 بائی 10 تھی ڳئے ہیں۔ چل کے تہاکوں ݙکھینے ہیں ٻاہر دی کیا کنڈیشن ہے، کیسی ماحولات چلدے پئن، کیا صفائیاں دے ماحول ہیں، کیا الگ انتظام تھیندا پئے، کیا کھاوݨ پکاوݨ اچ ہن۔ محفل تاں ہوسی رات کوں، لیکن ہݨ تاں وڄدی پئی ݙینہہ دی 11، لیکن گرمی وی ٻہوں زیادہ ہے، اڄ تپش ٻہوں زیادہ ہے گرمی دی۔ لیکن چلو کوئی ڳالھ نی، محفل ہے، انشاءاللہ تعالیٰ حضور دا ذکر ہے، سݨسوں وی سہی، تہاکوں سݨویسوں وی سہی۔ ساݙے چینل نال جڑے رہوے اور تہاکوں پیارے پیاری، ٻہوں پیارا محفل میلاد سݨویسوں تہاکوں۔ چلدے ہیں، ٻاہر دا وزٹ کرینے، تہاکوں ٻاہر دا وزٹ ݙکھینے، تہاکوں اپڈیٹ وی ݙینے کیا صورت حالات ہے ٻاہر دی۔ لو ویور، آ ڳئے ہیں ماشاءاللہ ٻاہر۔ گرمی دی شدت ٻہوں زیادہ ہے، بہت زیادہ ہے۔ تے ݙیکھو لائٹنگ دا کم جاری ہے، لائٹنگ تھیندی پئی ہے ماشاءاللہ۔ تے انشاءاللہ تعالیٰ بہت پیاری لائٹنگ تھیندی پئی ہے۔ تے چل کے تہاکوں ٻاہر بھی نظام ہی ݙکھینے کیا نظام چلدا پئے ٻاہر دا۔ لائٹنگ فل زوراں شوراں تے لڳے ہن کاریگر، تھیندی پئی ہے لائٹنگ۔ تے اڳاں چلدے ہیں، نظام تہاکوں ݙکھینے کیا نظام ہے۔ اے ماشاءاللہ لائٹنگ ݙیکھو، پیاری پیاری لائٹنگ کی یہ تھی۔ تے ٻاہر اوپن ڳلی تک بھی لائٹنگ آ ڳئی ہے، ٻاہر دی لائٹنگ بھی ماشاءاللہ جاری ہے۔ اے ساری اساں لائٹنگ دے تلے آئے ہوئے ہیں، لائٹنگ تھیندی پئی ہے۔ بڑا پیارا پیارا نظام ہے، محفل میلاد دا ذکر ہے، کاریگر لڳے کھڑے، لائٹنگ تھیندی پئی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ تہاکوں شام دا نظام ݙکھیسوں۔ تھوڑی ویڈیو ساݙی وݙی تھیوݨ والی ہے، ناراضگی معاف، ناراض نہیں تھیوݨا۔ تے باقی پیاری پیاری ویڈیو دا اپڈیٹ تہاکوں ݙیندے رہسوں اساں۔ اے ویور کاریگر لڳا ہویا، لائٹنگ تھیندی پئی ہے ماشاءاللہ، پیاری پیاری لائٹنگ۔ تے اس جگہ تے میلاد محفل۔ لائٹنگ کیویں ہے؟ ݙٹھے ہو رہا؟ ہاں، اتنی لائٹنگ ماشاءاللہ پیاری ہے، وی آئی پی جگمگاندی پئی ہے۔ اے راتی لائٹنگ جلسی نا، ول سامݨے پیارا پتہ چلسی کیویں لائٹنگ چلدی پئی ہے، پیارا ماحول نظرسی۔ اس جگہ تے ہے، ٻہوں کھلی جگہ ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ راتی ماحول ہوسی تو راتی بھی اپڈیٹ پیاری پیاری راتی تہاکوں وت ݙیسوں۔ ویور اے تساں ݙیہدے پئے وے نا، ماشاءاللہ گرمی ٻہوں زیادہ ہے، ٻہوں زیادہ گرمی ہے۔ اسی وجہ توں کر کے نا ݙیکھو ہالی تک نا کوئی وی ساݙے محفل دا انتظام نہیں تھیا۔ اتھاں تک لائٹنگ لڳݨی ہے ساݙے کھوکھے تک، لیکن نا کوئی ہالی انتظام ایسا نہیں کیتا ڳیا کیونکہ گرمی دی تپش ٻہوں زیادہ ہے۔ تے ہالی نا سٹاپ کر ݙتا ڳیا کم کوں وچ۔ تے تھوڑی بہت نا موسم پچھلے ٹائم، یعنی کہ 2 وڄے توں بعد 3، 4 وڄے تک موسم ٹھنڈا تھی ویسی، ول اوں توں بعد کوئی کم دا انتظام شروع کریسوں۔ ہالی تک کم دا بالکل سٹاپ کر ݙتا ڳیا، بالکل ٻہوں زیادہ گرمی ہے، کوئی لائٹنگ شائٹنگ نہیں، ہالی بالکل سٹاپ کر ݙتا ڳیا۔ تے ڳلی دے وچ لائٹنگ کروا کے ول اوں توں بعد اڳاں انتظام انشاءاللہ تعالیٰ 3 وڄے سٹارٹ کریسن کم کرݨا، دوبارہ وت شروع کریسن۔ انشاءاللہ جڑے رہو، تہاکوں اڳاں اپڈیٹ ݙینے ہیں۔ اے ویور، ماشاءاللہ لائٹنگ دا کم ول رواں دواں ہے۔ اے گلوب لڳ ڳئے اپݨے کھوکھے دے سامݨے ویور۔ تے اڳاں مزید تساں اپڈیٹ تہاکوں اساں ݙیندے رہنے ہیں۔ تے کاریگر بھائی لڳا ہویا ہے، اپڈیٹ تہاکوں ݙیندے پئے ہیں۔ اے کھݙے لڳدے پئے ہیں، لائٹنگ تھیندی پئی ہے، پیاری پیاری لائٹنگ دا، کھݙیاں دا انتظام تھیندا پئے۔ انشاءاللہ تعالیٰ تہاکوں شام کوں مزید وت اساں اپڈیٹ ݙیسوں۔ اتھاں بھی ماشاءاللہ کم جاری ہے، رواں دواں ہے، کیونکہ موسم ٹھنڈا تھی ڳئے، موسم ٹھنڈے تھیوݨ توں بعد کم جاری کر ݙتے، سٹارٹنگ دوبارہ۔ تے اللہ بھرو خیر، جیویں لائٹنگ تھی ویندی تہاکوں لائٹنگ دی اپڈیٹ ݙینے ہیں۔ لو ویور، ماشاءاللہ اے لائٹنگ دا انتظام تھی ڳئے، ݙیہدے پئے وے نا ویور۔ اے سویر دی محنت تھیندی رہ ڳئی، اپݨے کیبن سلیم کھوکھے والے دے نال ویور، لائٹنگ دا انتظام کر ݙتا ڳئے۔ اے ویور ݙیکھو ماشاءاللہ، اے ویور ماشاءاللہ لائٹنگ دا انتظام تھی ڳئے سارا، تہاکوں جیویں اساں آکھا لائٹنگ توں بعد تہاکوں ݙکھینے ہیں۔ محفل دا ماشاءاللہ پنڈال وی سجا ݙتا ڳئے۔ اے ساؤنڈ چلدے پئے نا نعت خواں دے، اس ڳالھوں میݙی آواز تھوڑی آندی پئی ہوسی، لیکن محسوس نہیں کرݨا۔ محفل پاک دا ذکر ہے، اس ڳالھوں ساؤنڈ چلدا پئے۔ تہاکوں مزید اڳاں چل کے وی ݙکھینے ہیں، تہاکوں نعت وی سݨویسوں انشاءاللہ تعالیٰ۔ اساں معذرت خواہ، لیکن ویڈیو تھوڑی وݙی تھی ویسی، لیکن ݙیکھݨا تساں، ماشاءاللہ بڑا پیارا ولاگ ہے اڄ دا۔ تہاکوں چل کے اڳاں وی ݙکھینے ہیں، ماشاءاللہ بڑا پیارا نظام ہے۔ اے ویور ماشاءاللہ اندر دا نظام ہے۔ ڈرم چک لو یار، پاݨی بھرا لو۔ اے اندر دا بہت پیارا نظام ہے، لیکن حالی محفل شروع نہیں تھئی، لیکن حالی ہے دیر، لیکن اے ہے اسٹیج دی جگہ ماشاءاللہ، کیونکہ محلہ محفل بہت پیاری بݨے نے، بہت پیاری سجائی ویندی ہے۔ اے ویور بوفر ساؤنڈ چلدے پئے ہن، اوندی آواز دے وچ۔ ماشاءاللہ ویور، پر چندر بھی نکلا ہے، سبحان اللہ۔ ویور، محفل جا رہی ہے، چندر بھی نکلا ہے پرلی سائیڈ تے۔ ویور، بڑی پیاری محفل تھیوݨ والی اڄ دی۔ ویور، جڑے رہو ساݙے چینل نال۔ ویور، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اے ٻاہر دا نظام ہے محفل دا ویور، اہل محلہ کمیٹی محفل۔ ویور، ماشاءاللہ، بہت پیارا محفل میلاد ہے ساݙے اہل محلہ کمیٹی۔ ویور، اڳلا نیکسٹ تہاکوں اڳلا ݙکھینے ہیں، محفل کس ٹائم شروع تھیندی پئی، تہاکوں ݙکھینے ہیں ویور۔ ݙکھ وچ راضی تے میں سکھ نوں جھلے پاواں۔ چا یار، ایکوں چا، جلدی کر یار، کم کر رہے سب۔ یہ لنگر ہو رہا ہے، لنگر۔ ہم نا لنگر تیار کر رہے ہیں محفل کا، تو یہ مطلب کہ مہمانوں کے لیے دیگ ہے۔ ہاں۔ اور باقی جو ہے نا، لنگر کا انتظام ہے۔ اے میرا ٹھٹھیری۔ اور جو ہمارے استاد، وہ کھڑے ہیں۔ ہاں، استاد کو دکھاؤ یار، کیا مصیبت ہے؟ ٹھیک ہے، آگے آؤ۔ علی بھائی، ادھر رکھو یار۔ استاد ہمارے آ چکے ہیں، باقی سارا کام نہ ساری سے۔ اس کو کہتے ہیں کاریگر۔ ہیلو ویورز، یہ چاولوں کی دیگ ہے، یہ لنگر کا بہت انتظام ہے، بہت، اللہ کا شکر سے بہت انتظام ہے۔ ابھی محفل شروع نہیں ہوئی، محفل شروع ہوگی، انشاءاللہ نعت خواں آئیں گے، نعت خواں نعت محفل کریں گے۔ علی بھائی، کیا بولنا چاہتے ہو محفل کے بارے میں، نعت خوانوں کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہو؟ ماشاءاللہ، بہت اچھا نظام ہے بھائی، اور بہت محنت کی ہے ہمارے بھائی نے، ان سب نے رل کے پیسہ اکٹھا کیا اور اب بہت اچھی محفل ہو رہی ہے، آپ کو دکھایا بھی ہے۔ لنگر کے لیے مطلب چنے ڈال رہے ہیں چاولوں میں، آئیں آپ کو دکھائیں۔ تاجی کدھر؟ تو صحیح میں کوئی پتہ ہی چلے کہ یہ چاول ہیں، میں چاہ کے دی۔ کوئی ڈے۔ یہ ہم نا آخری دیگ صرف تیار ہو رہی ہے، یہ اس کے چاول ہم نا دھو رہے ہیں۔ پہلے والی جو دیگیں تھی ہم مصروف تھے، اس لیے نا مطلب ولاگ آپ کو نہیں دکھا سکے۔ انشاءاللہ یہ آخری دیگ بن رہی ہے، آپ کو یہ ولاگ دکھا رہے ہیں۔ اچھا۔ انشاءاللہ آپ کو ولاگ بہت اچھا لگے گا، اور لائک کر دیں، سبسکرائب کر دیں، ہمارے چینل کو فالو کریں۔ حضرات گرامی، لا تقریر قبلہ قاری صاحب دے رفیق سفر، خدمتگار محترم بھائی محمد سلیم صاحب، شعر نعت شریف کہنا سے کہ پیا جھکدا سی عرش وی فرش ولے، رکھن کون غریباں دی لج آیا۔ لو جو، لو جو، سبحان اللہ۔ پیا جھکدا سی عرش وی فرش ولے، رکھن کون غریباں دی لج آیا۔ بھاویں شاہ تے بھاویں گدا ہے سی، کاسہ لے کے بوہے تے بھج آیا۔ ویکھو کیتا کرم کریم کما۔ شکر ادا کر یار علی دے بچیاں دا، بݨ جا خدمتگار علی دے بچیاں دا۔ شان